ᱢᱤᱴᱤᱝ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱤᱴᱤᱝ ᱵᱟᱝ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨᱟ, ᱚᱱᱟ ᱯᱟᱵᱽᱞᱤᱠᱟᱜ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱚᱸᱰᱮ ᱵᱟᱝ ᱠᱷᱚᱨᱚᱪ ᱠᱟᱱᱟ? ᱦᱳᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣᱟ? ᱢᱤᱴᱤᱝ ᱛᱚ ᱰᱟᱠᱮ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱤᱥ ᱰᱟᱠᱮ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱟ? ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱪᱮᱫ ᱥᱤᱫᱽᱫᱷᱟᱱᱛᱚ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱟ? ᱢᱤᱴᱤᱝ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ? ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱤᱴᱤᱝ ᱪᱮᱫ ᱥᱤᱫᱽᱫᱷᱟᱱᱛᱚ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱟ? ᱚᱠᱚᱭ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱞᱮᱱᱟ ᱵᱟᱹᱵᱩ? ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱞᱟᱹᱭ, ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ᱾ ᱪᱮᱫ ᱠᱤᱱ ᱢᱮᱱᱫᱟ? ᱟᱞᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚ ᱟᱹᱪᱩ ᱠᱟᱜ ᱞᱮ, ᱟᱞᱮ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱰᱩᱜᱤ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱠᱚ ᱢᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱵᱟᱵᱟ ᱥᱚᱢᱯᱚᱛᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱭᱟ᱾ ᱟᱵᱚ, ᱟᱢᱟᱜ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ? ᱟᱢᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ? ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱵᱚᱱ ᱥᱮ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣᱟ? ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱢᱟ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱤᱱᱟᱹ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱢᱤᱴᱤᱝ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱚ ᱪᱮᱫ ᱥᱤᱫᱽᱫᱷᱟᱱᱛᱚ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ? ᱦᱮᱸ? ᱢᱟᱱᱮ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱞᱮᱵᱟᱨ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱳᱭ ᱛᱚ ᱵᱷᱟᱭ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱞᱮᱵᱟᱨ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮᱧ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ, ᱧᱮᱞ ᱢᱮ᱾ ᱞᱮᱵᱟᱨ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮᱧ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱫᱤᱧ ᱞᱮᱵᱟᱨ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ᱾ ᱤᱧ ᱠᱩᱞᱤ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚ, ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱟᱹᱪᱩ ᱞᱮᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱟᱢ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱹᱧ ᱤᱭᱟᱹ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱞᱮᱵᱟᱨ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ᱾ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱫᱚ ᱥᱟᱶᱛᱟᱞ ᱵᱤᱫᱽᱨᱳᱦᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤᱱ᱾ ᱵᱤᱱᱟ ᱨᱮᱡᱩᱞᱮᱥᱚᱱ ᱛᱮ ᱱᱩᱠᱤᱱᱟᱜ ᱜᱟᱭ ᱨᱮ ᱦᱟᱛ ᱵᱟᱢ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱢᱟᱜ ᱯᱚᱠᱮᱴ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱯᱚᱭᱥᱟ, ᱟᱢᱟᱜ ᱯᱚᱠᱮᱴ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱟᱢᱟᱜ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱟᱢ ᱚᱲᱮᱡ ᱵᱟᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱫᱟᱢ? ᱟᱢᱟᱜ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱱᱟ ᱥᱮ? ᱠᱟᱹᱠᱤ ᱫᱤᱱ ᱜᱟᱱ ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱟᱢᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱚᱱᱟ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱩᱪᱤᱛ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ? ᱟᱫᱚ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱞᱮᱵᱟᱨ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱠᱟᱱᱟ? ᱦᱮᱸ? ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱫᱚ ᱚᱵᱡᱮᱠᱴ ᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱟᱵᱽᱞᱤᱠ ᱚᱵᱡᱮᱠᱴ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ? ᱦᱮᱸ? ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱚᱵᱡᱮᱠᱴ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱢᱟ ᱤᱧ ᱪᱤᱠᱟᱹᱧ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱤᱱ, ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱛᱤᱧ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱵᱤᱱᱟᱹ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱛᱮ ᱡᱚᱴᱮᱫ ᱵᱟᱝ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱯᱮ ᱚᱵᱡᱮᱠᱥᱚᱱ ᱟᱯᱮ, ᱤᱧ ᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱫᱚᱧ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱠᱤᱱᱟ, ᱤᱧ ᱢᱟ ᱞᱮᱵᱟᱨ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ ᱥᱮ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱢᱮᱱᱟᱭ ᱵᱟᱹᱵᱩ? ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱞᱟᱹᱭ, ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ᱾ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱠᱟᱠᱟ ᱜᱮ ᱚᱢᱚᱨ ᱠᱩᱲᱟᱹ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ ᱟᱨ ᱥᱟᱜᱮᱱ ᱠᱩᱲᱟᱹ᱾ ᱪᱮᱫ ᱠᱤᱱ ᱢᱮᱱᱫᱟ? ᱟᱞᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚ ᱟᱹᱪᱩ ᱟᱠᱟᱫ ᱞᱮ, ᱟᱞᱮ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱠᱚ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱵᱟᱵᱟᱣᱟᱜ ᱥᱚᱢᱯᱚᱛᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱭᱟ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱵᱟᱝ, ᱟᱢᱟᱜ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ? ᱟᱢᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ? ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱚ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣᱟ ᱵᱚᱱ ᱥᱮ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣᱟ? ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱢᱟ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱤᱱᱟᱹ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱢᱤᱴᱤᱝ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱚ ᱪᱮᱫ ᱥᱤᱫᱽᱫᱷᱟᱱᱛᱚ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ? ᱦᱮᱸ? ᱢᱟᱱᱮ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱞᱮᱵᱟᱨ ᱟᱢ ᱯᱷᱳᱱ ᱨᱮᱧ ᱧᱟᱢ ᱠᱷᱟᱱ ᱟᱢᱜᱤᱧ ᱯᱨᱚᱥᱱᱚ ᱢᱮᱭᱟ ᱵᱷᱟᱭ᱾ ᱵᱟ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱞᱮᱵᱟᱨ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮᱧ ᱦᱮᱡ ᱟᱢᱟᱜ, ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱞᱮᱵᱟᱨ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮᱧ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱫᱤᱧ ᱞᱮᱵᱟᱨ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ᱾ ᱤᱧ ᱠᱩᱞᱤ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟᱢ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚ, ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱟᱹᱪᱩ ᱞᱮᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱟᱢ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱹᱧ ᱤᱭᱟᱹ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱞᱮᱵᱟᱨ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ᱾ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱫᱚ ᱥᱟᱶᱛᱟᱞ ᱵᱤᱫᱽᱨᱳᱦᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤᱱ᱾ ᱵᱤᱱᱟ ᱨᱮᱡᱩᱞᱮᱥᱚᱱ ᱛᱮ ᱱᱩᱠᱤᱱᱟᱜ ᱜᱟᱭ ᱨᱮ ᱦᱟᱛ ᱵᱟᱢ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱢᱟᱜ ᱯᱚᱠᱮᱴ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱯᱚᱭᱥᱟ, ᱟᱢᱟᱜ ᱯᱚᱠᱮᱴ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱟᱢᱟᱜ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱟᱢ ᱚᱲᱮᱡ ᱵᱟᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱫᱟᱢ? ᱟᱢᱟᱜ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱦᱚᱸ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱥᱮ? ᱠᱟᱹᱠᱤ ᱰᱤᱞ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱟᱢᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱛᱚ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱚᱱᱟ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱩᱪᱤᱛ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ? ᱟᱫᱚ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱞᱮᱵᱟᱨ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱛᱚ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱠᱤᱱᱟᱢ? ᱦᱮᱸ? ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱠᱤᱱᱟᱢ? ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ, ᱟᱯᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱚᱵᱡᱮᱠᱥᱚᱱᱟ, ᱯᱟᱵᱽᱞᱤᱠ ᱚᱵᱡᱮᱠᱥᱚᱱ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ? ᱦᱮᱸ? ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱚᱵᱡᱮᱠᱥᱚᱱ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱢᱟ ᱤᱧ ᱪᱤᱠᱟᱹᱧ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱤᱱ? ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱛᱤᱧ ᱢᱮᱱ ᱛᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ᱾ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱵᱤᱱᱟᱹ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱛᱮ ᱡᱚᱴᱮᱫ ᱵᱟᱝ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱯᱮ ᱚᱵᱡᱮᱠᱥᱚᱱ ᱟᱯᱮ, ᱤᱧ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱵᱟᱹᱧ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱠᱤᱱᱟ, ᱤᱧ ᱢᱟ ᱞᱮᱵᱟᱨ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ ᱥᱮ᱾ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱟᱹᱜᱩᱭ ᱢᱮᱥᱮ, ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱩᱴᱷᱟᱹᱣ ᱟᱹᱜᱩᱭ ᱢᱮᱥᱮ᱾ ᱪᱮᱫ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱨᱟᱡᱽᱱᱤᱛᱤ ᱮᱦᱚᱵ ᱟᱠᱟᱱᱟ? ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱟᱹᱜᱩᱭ ᱢᱮ ᱛᱚ᱾ ᱟᱢ ᱡᱮᱞᱮᱢ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ ᱵᱟᱹᱵᱩ᱾ ᱟᱢ ᱱᱩᱠᱤᱱᱟᱜ ᱦᱟᱛᱮᱢ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱠᱟᱫᱟ ᱥᱮ? ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱯᱟᱵᱽᱞᱤᱠ ᱟᱯᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱷᱮᱡᱟᱧ ᱯᱮ, ᱛᱚᱠᱷᱟᱱ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱢᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱜᱮ, ᱠᱳᱱᱳ ᱤᱧ ᱢᱟ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱞᱮᱵᱟᱨ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱟᱢ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱢᱮᱱ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱚᱠᱚᱭ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱠᱚ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱫ ᱢᱮᱭᱟ? ᱛᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱜᱚᱞᱯᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱵᱚᱭᱦᱟᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ ᱛᱚ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱫᱚ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱟᱢᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱚᱫᱷᱤᱠᱟᱨ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱚᱱᱟ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱯᱟᱵᱽᱞᱤᱠ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱳᱲ ᱨᱮᱱ, ᱯᱨᱚᱛᱛᱮᱠᱴᱤ ᱫᱚᱠᱟᱱ ᱨᱮ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱠᱚ ᱮᱢ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱟᱫᱚ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱢᱟ ᱞᱮᱵᱟᱨ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ ᱥᱮ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱢᱟ ᱯᱟᱵᱽᱞᱤᱠ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱢᱟ ᱵᱟᱹᱧ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚ ᱟᱹᱪᱩ ᱠᱟᱹᱫᱤᱧᱟ᱾ ᱤᱧ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱠᱟᱛᱷᱟᱧ ᱢᱮᱛᱟᱢᱟ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱤᱧ ᱞᱮᱵᱟᱨᱤᱧ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱢᱚᱨ ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱨᱮ ᱚᱱᱟ ᱢᱤᱫ ᱢᱟᱛᱩᱞ ᱵᱟᱹᱭᱥᱟᱹᱣ ᱟᱭ ᱢᱮᱥᱮ, ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟᱢ ᱟᱢ? ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟᱢ? ᱟᱢ ᱵᱩᱡᱟᱢ ᱡᱮ ᱫᱟᱫᱟ ᱵᱷᱩᱞᱮ ᱢᱮᱛᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱟᱢ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱤᱧ ᱢᱮᱱᱫᱟᱹᱧ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱜᱚᱞᱯᱚ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱦᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱜᱚᱞᱯᱚ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾